मस्त चाट लाया हा, मजा आइगे फुरई। आज अपने जिंदगी में पहिली बार तू जाए कौनो बढ़िया काम करे अहा, जवन हमरी ताईं चाट, चाउमीन, समोसा, जलेबी, ई कुल आइटम लइके आया। आज हमार मन खुश कइ दिया हो बुढ़ऊ, फुरई राम धै। अरे बूढ़ा, तोहार तो मन खुश होत बा। इहाँ केतना रुपया के भट्ठा बइठ गे, अबहीं तुहैं पता बा कुछ? अरे काहे गुस्सात हा घुरहू क दादा? एतना नीक काम करे अहा, तुमका तो आशीर्वाद दियब हम। खुश रहा, खुश रहा, जिया जागा अमर रहा, बाएं गोड़े क लंगड़ रहा। हाँ? हाँ, हमार आशीर्वाद बा, तू अबहीं 100 साल जीबा। अरे बूढ़ा, तुहार ई आशीर्वाद नाइ चाही हमइँ, आपन आशीर्वाद अपने लगे रखे रहा। आशीर्वाद दिए चली है। लूल लंगड़ होइ जाई हम, यहै मनावत अहा तू बूढ़ा बइठि के। अरे नाहीं बुढ़ऊ, हमार कहइ क ऊ मतलब नाहीं रहा, हम तो बस आशीर्वाद देत हई कि तू अबहीं बहुत साल जीबा। हाँ, बस ऐसे हमार फरमाइश पूरी करे जा। बस देखा तुमका हम बढ़िया बढ़िया नीक नीक खाना बनाइ बनाइ खवाइब, तोहार सेवा करब। हाँ, और एक बात तो कहइ क परे बुढ़ऊ, ई चटवा चाहे जौने दुकानी पर से लाए हा, बहुत मस्त बा, बहुत मस्त चाट बा। पूरा मजा आइ गई चाट खाए मा। अरे बूढ़ा, तुहैं अउर काव करइ के बा? बस बइठे बइठे चाट समोसा खाए के मजा लिया। तोहरे चाट के चक्कर में जानति हा 1000 रुपया खर्चा होइ ग। का? 1000 रुपया खर्चा होइगे? अरे, हमें बेवकूफ समझे अहा का बुढ़ऊ? का हम नहीं जानित कै रुपया पत्ता चाट बिकात बा बजारी मा? दुइ पत्ता चाट, दुइ पत्ता चाउमीन, दुइ ठी समोसा और जलेबी एक पाव लेय मा केतना रुपया लागे, बतावत हा? 1000 रुपया खर्चा होइगे। हमहू पचईं तक पढ़े हई, हिसाब किताब लगावे हमहू जानी थी। अंगूठा छाप नाइ हई, जवन समझे हा बेवकूफ बनाइ देबा अइसे। अरे बूढ़ा, तुमका अंगूठा छाप नाइ हम कहत हई। पहिले हमार पूरी बतिया तो सुनबू, अपने हाँकइ लागू गपर गपर। हाँ, बतावा कौन बतिया, कौन हिसाब से तू कहत हा कि 1000 रुपया खर्चा होइगे चाट चाउमीन मा? बनवरिया क जनबै करति हा, ओकरे मेहररुआ क। ऊ लइके गा रहा हमैं गड़िया पर बजरिया तक छोड़े, तो ऊ सार कहेस कि चला अब एक जगह बढ़िया चाट बनत, वहीं चला देवाइ देई, काकी ताईं पैक करवाइ देई। तउ जब चटवा के दुकनिया पहुँचन, तउ बनवरिया क मेहररुआ, बनवरिया कहेस कि एक-एक पत्ता हमहू क खवाइ दिया छेदी काका। तो हम कहन एतना दूर से हमइँ लेके आए बा गाड़ी, अब लावा खवाइ देई, का होइ जाए एक पत्ता चाट खवावइ मा। हाँ, तो? अरे तब का, हम कहन खाइ लिया तोहरे सब एक-एक पत्ता, बाकी एक पत्ता के चक्कर में वनहन 10-10 पत्ता चटवा खाइ लिहिन। हाँ? ई जान लिया 500 रुपया के बिल तो वहीं चटवा के दुकनिया पर होइ गवा। जानी बूढ़ा, तबौ वनहन क पेट नाय भरा। ओकरे बाद बनवरिया कहेस कि चला जलेबियो खरीदवाइ देई काकी ताईं। जलेबी की दुकाने पहुँचन, तो वहूँ चिरौरी करइ लागे दुइनो परानी कि छेदी काका, एक-एक छत्ता जलेबिया चिखवाइ दिया, खवाइ दिया हमरो सबका। पहिले तो हम बहुत मिनहा करेन, लेकिन जब चिरौरी करइ लागे दुइनो, रोवइ लागे, गोड़ हाथ जोरइ लागे, कहे थे, "खवाइ दिया छेदी काका, खवाइ दिया", तो हमरो दरेग लाग गा। हम कहन, "लावा खवाइ देई, एक छत्ता खवावइ मा का होइ जाए।" फिर का भा? अरे फिर का भा बूढ़ा, अरे यहइ तो बहुत बड़ी गलती होइ गई जौन हाँ कइ दिहन। हम कहन खाइ लिया जाके एक छत्ता, बाकी एक छत्ता छोड़ा, वनहन 5 किलो जलेबी गाँठि गए वहीं। आहि रे मोरी मइया, ऊ बनवरिया हैया काटा, ओकर मेहररुआ एतना हाहा है। जान लिया बूढ़ा, 5000 रुपया निकरवाए रहन, 1000 रुपया खर्चा होइगा एक्कै दिन में। अब यहै 4000 रुपल्ली बचा बा, अब देखा वहिमा आँख चेक करवाई, चश्मा बनवाई, देखा वहमा केतना खर्चा लागत है। आहि रे मोरी मइया, हमें पहिले पता होत तो हम तुहैं बनवरिया गाड़ी भेजबै ना करित। हमहू क तो नाहीं पता रहा बूढ़ा कि वनहन दुइनो परानी यस कांड कइ देइहैं हमरे साथे, हमार भट्ठा बइठाइ देइहैं। अरे, ऊ मटकी क तो हम जानत रहन कि हाही बा एक नंबर क, लेकिन ऊ हैया काटा बनवरिया एतना हाहा बा, एका हम नाहीं जानत रहन भगवान। अरे वाह, चाट, चाउमीन, समोसा, जलेबी। अरे, ई तो बहुत आइटम लइ आया हो छेदी काका बजरिया से। ए सारे सुखवा, का, अपनी बूढ़ा क ताईं लाए हई सारे, वहमा टोना न लगाव। अच्छा, काकी क ताईं लाया हा? अरे, एतना कुल्ले आइटम थोरउ काकी अकेले खाइ पइहैं। अरे काकी, एक पत्ता चउमिनिया हमहू क खवाइ दिया, एक पत्ता चटवा, थोरिक जलेबियो क छत्ता खवाइ दिया। अरे खवाई देतिउ काकी हो, खवाई देतिउ काकी हो, या का पत्ता चटवा खवाई देतिउ काकी हो। अरे दुई छत्ता जलेबियो पकड़ाई देतिउ काकी हो, या का पत्ता चटवा खवाई देतिउ काकी हो। हत तोका भगौती माई पकड़ैं सुखा हैया काटौ। चाट, चाउमीन, जलेबी कुल आइटम हम अपनी ताईं मंगाए हई कि तुमका दान दिए के ताईं? अपना तो हफ्ता में दो तीन दाईं जात हा बाजार, खात हा तो मजे से चाट, चाउमीन। हम कहूँ आज साल भरे के बाद पहली बार चाट, चाउमीन देखा थई, चीखे क पावा थई, तो हम खाब अकेले कि तुहैं देब हैया काटौ खाए का। अरे काकी, काहे गुस्सात अहा? अब एतना कुल आइटम लाए हैं छेदी काका, तू बूढ़ पुरनिया मनई, तोहार लीवर कमजोर होइगा होए, एतना थोरउ खाए पाबू तू? हैया काटे, तोरे लीवर कमजोर होए, तोरे बाप क होए लीवर कमजोर। हमार लीवर ओवर नाहीं कमजोर बा, हाँ। हम फिट हई, अबहीं कउनो दिक्कतै नाहीं ना हमइँ। चला अहा हुआँ नौटंकी बतावै हैया काटू हमका। ए सारे सुखा, भाग सारे। झूठे नेपान है सारे, जब कहा थई हम अपने बूढ़ा क ताईं लाए हई सारे, तुम और दिमाग खराब करै आइ गइस। अरे घुरहू क दादा, एका बाहर के भगावा हैया काटे क, बहुत हरामी बा ई, नाहीं तो हमरे चटवा टोन टोना लगाइ दे तो हमरा पेट गड़बड़ाइ जाए। अरे नाहीं काकी, टोना ओना न लगाओ, तुहूँ जस बात करती है। हाँ, तो हीने काहे ना खड़ा है कि टुकुर टुकुर ताका, निकल लिया हैयाकाटू, अपने घरे जा। अरे चला जाब काकी, तू तो यस भगावतिया जइसे कुकुर बिलार होई हम। अरे कुकुर बिलार तो तहीं से नीक रहा थे, एकदम डांट दिए तो भागि जा थे। तहीं का तो कितना भगा तब हैयाकाटे तो खड़ा रहा थे, जाते सुनाई, जल्दी हीने पान आवा थे। अरे छोड़ा बूढ़ा, रहे दिया, अब आइ बे बेचारा। अबे रे सारे सुखा, ताप, ताप ले। हाँ बुढ़ाऊ, तलाई लिया, अपन चेला बनाया है ना या का हैयाकाटे का अपन, हैं? तब तो तपावा ही बैठाए के। अरे बूढ़ा, शांत होइ जा, शांत होइ जा, तू आपन चाट खा बस, और ज्यादा ना बोला अब। चटवा तो खाबे करब हम, का चटवा थोड़ा छोड़ दियब हम। ला जल्दी जल्दी चटवा खाई ली, ओकर बाद चाउमीन खाई, ओकर बाद समोसा खाब और जलेबी लास्ट मा खाब। हाँ, जब तीत लाग रहा है तो मीठ खाए मा बढ़िया मजा आई। हाँ काकी, चटवा मस्त बा। यह देखा कि मटका भतारकाटा। अरे काकी, चाट हमरे सब बनवावा गा रहा गा, तोहरी ताईं स्पेशल बढ़िया। एक बार हम कहेन भी, बढ़िया चटनी वटनी डारि के बनाइस बे चाट। जलेबिया एकदम गर्मा गर्म अपने हाथे, अपने सामने ताजी छनवाइ के लाए हई। हाँ काकी, चाउमीनिया हम कहन बढ़िया ताजे बनाइ दिया हमरे काकी के ताई। अरे वो तो ठीक बा, लेकिन ई बतावा बनवारी के दुल्हन, तोहरे दुइनो परानी 1000 रुपया का चाट खाई लिया हमरे बुढ़ऊ के पैसा का। का? 1000 रुपया का चाट? अरे के कहत रहा तुमसे काकी कि 1000 रुपया का चाट हमारे सब खाई लिहन? अरे के कहे? ये नहीं हमरे बुढ़ऊ तो बतावत है कि तोहरे दुइनो परानी 1000 रुपया का चाट जलेबी खाई गया। अरे कहो छेदी काका, यस कहत रहा हो काकी से तू? आज यतना बड़ा झूठ बोला थ तू। हमन झूठ हम बोला था? यह बनवारी 500 रुपया के चटवा वही दुकानिया पे खाया, अब 500 के जलेबी खाया। ए फुरा हो छेदी काका, 1000 रुपया चूना लगाए दिहन तू है। अबे सुखवा, हम तो पछता थई, इन्हन दुइनो के साथे हम गवाई ना होइत बजरिए तब्बउ ठीक रहा। अरे इन सथवा साइकिलिए से चला गा होइत तब्बउ। अरे छेदी काका, कम झूठ बोला, तू तो एकदम सफेद झूठ बोला थ। का कहे, हम झूठ बोलत हई? हाँ, और का? झूठ तो बोलता है तू बुढ़ाऊ। ए काकी, तू इनका तो जनबे करती है कितना बड़ा दारूबाज अहै। अरे ई सरासर झूठ बोला था छेदी काका। हाँ काकी, तुमका बेवकूफ बनावत है बुढ़ाऊ बस। अरे फुरा दुलहिनिया, तो 1000 रुपया कैसे खर्च कइ दीहिन, कहत है ये? ए काकी, हम बतावत है, 1000 रुपया कहाँ ये खर्च कइ के आए हैं छेदी काका। जब हमरे सब चटवा पैक करवावत रहे तोहर काकी ना, तो ये छेदी काका कल्ले में गए वही ठेका क वारी, और गए वहीं से इंग्लिश के बोतल लीन खरीदिन ही। अरे सारे बनवारिया, तोरी ऐसी तैसी, सारे झूठ बोला थे तै। हाँ? इंग्लिश दारू पी के आए हैं बुढ़ऊ ये? अरे बूढ़ा, दारू वारू कहिए न छोड़ देहे, इंग्लिश फिंग्लिश कुछ ना पिए ना, ई सार बनवरिया झूठ बोलत बा। झूठ नहीं काकी, एकदम सही कहा ताई चुलबुला के बापा। हम आवा अपने आँखेन देखेन, वही ठेके पे गा रहे हैं। ठेके जाइ के वहीं से एक बोतल इंग्लिश दारू खरीदे, और जाइ के चिखना लइके आए हैं, पता ना का नमकीन और पकौड़ी वकौड़ी रही। ए काकी, इंग्लिश लगाए का आए हैं चिखना क साथे ये बुढ़ऊ, तब्बै 1000 रुपया खर्चा होइ गए। तो बतावा काकी, हमरे सबके ऊपर अब जैसे डार दे हैं छेदी काका कि हमरे सब खाए ले हैं इनका रुपया, चाट और चाउमीन बतावत है। अपने दारू पी के आए हैं, एक अरे दुलहिनिया, काहे रे, काहे झगड़ा लड़ावत है हमरे घरे मा तइ? अही रे बुढ़ऊ, तू का बतावत है? इंग्लिश दारू पीबा बुढ़ऊ तू, इंग्लिश? अरे बूढ़ा, ई का करतिया? अरे मोरी माई हो, हमें काहे मारतिया? अरे ई बनवारिया दुइनो परानी झूठ बोलत है, दारू वारू नाहीं पिए हइ हो बूढ़ा। हाँ काकी, और नहीं के हमका, दारू पी के आए हैं बुढ़ऊ, ऊपर से झूठो बोलत है। और तगड़े मारा दो चार घूंसा बहन के, तब दारू वारू उतरी जाए। अरे आज हम इनकइ दारू नीके उतार दिया थई, इंग्लिश पी के आई है, 1000 रुपया फूंक के आए हैं। अरे, अरे बूढ़ा, अरे बूढ़ा, ना मारा, काहे, मरि जाब हो।